السلام علیکم۔ لو جی، تسی دیکھن جا رہے ہو پنجابی وی لاگ، تے وی لاگ میں بنا لیا تے ہن مینوں یاد آیا کہ یار، میں تھوڑا نا وارن کر دیاں تہانوں، کیونکہ او وی لاگ دے اینڈ دے وچ جا کے نا میں مبشر لقمان جیہڑا نا، اوہدی میں ماں بھین کیتی ہے۔ ہاں، کیونکہ اوہنے بشریٰ بی بی دے بارے چ بہت ہی غلط گل کیتی ہے۔ ہاں، تے کجھ لوک ہوندے نیں، او فیر سوچدے نیں کہ یار، ایہہ تے کم چک ہی دتا ایہنے۔ ہاں، تے او میں کہیا میں وارن کر دیاں اوہناں نوں۔ ہاں، اینڈ چ جدوں تسی جاؤ وی لاگ دے سندے ہوئے، تے جدوں مبشر لقمان دا تہانوں نام آوے سنن دے وچ، تے اوتھے وی لاگ بند کر دیو۔ ہاں، وی لاگ بند کر دیو یا ٹوٹیاں لا لو۔ ہاں، کیونکہ کم بہت بھگ گیا اج، تے میں کہیا میں تہانوں وارن کر دیاں۔ لو فیر دیکھو اج دا پنجابی وی لاگ۔ السلام علیکم۔ لو جی، تسی دیکھ رہے ہو پنجابی چینل، تہاڈے ساریاں دا لائک، کمنٹ تے چینل نوں سبسکرائب کرن دا بہت شکریہ۔ اگر اجے تک تسی سبسکرائب نہیں کیتا تے سبسکرائب ضرور کرو تے فائر وال چ کھپا کردے رہو۔ ہاں جی، کھپے تے کھپا، جیہڑے ٹپے تے ٹپا نہیں ہوندا۔ ہاں جی، او میں کہندا جی بلے بلے، مبارکاں مبارکاں، لکھ لکھ مبارکاں اور شکر الحمدللہ، اللہ دا لکھ لکھ شکر ہے کہ اج فیر اک خوشخبری آئی اور ایہہ بہت وڈی خوشخبری ہے، یقین کرو، کیونکہ دل جیہڑا نا او بالکل ٹٹیا پیا سی کہ جو حرکتاں ایتھے کیتیاں نیں، جو ایہہ کیس بنایا عدت والا، ایہدے چ اللہ نے عمران خان صاحب نوں تے بشریٰ بی بی نوں سرخرو کیتا ہے۔ اور خان صاحب کہندے سی، یاد کرو، ہمیشہ خان صاحب ایہہ کہندے نیں کہ اللہ الحق ہے، سچ دا خدا ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے، اوہ سچ لازمی لے کے آندا وے سامنے۔ اور اج سچ کھل کے سامنے آیا کہ ایہہ بھونڈا کیس اڑ گیا۔ اور لعنتاں پئیاں نیں ایہہ کیس بنان والیاں دے منہ تے، اوہناں دے منہ کالے ہوئے نیں اج، اور ایہہ ہمیشہ واسطے کالے ہو گئے نیں تے ہمیشہ واسطے ایہہ لعنتاں ایہناں دگڑ دلیاں تے پیندیاں رہنیاں نیں۔ ایہہ ایس توں بچ نہیں سکدے، کیونکہ ایہناں نے مذاق اڑایا اسلام دا، دین دا، تہذیب دا، اپنے معاشرے دا، اپنیاں عورتاں دا مذاق کیتا ایہناں نے۔ ایہہ بخشے نہیں جانے، یقین کرو۔ ایہہ دنیا چ وی سزا پان گے ان شاء اللہ، تے اوتھے وی۔ اوئے، ایتھے تے ایہناں دے منہ کالے ہو گئے نیں، سانوں نظر آ رہیا ایہناں دے منہ کالے ہو گئے نیں بے غیرتاں دے، ایہناں دگڑ دلیاں دے۔ ہن جنی مرضی گونگلوآں توں مٹی جھاڑن دی کوشش کرن، تسی اپنا گند مار چکے ہو، عوام دے سامنے کھل کے ننگے ہو کے آ چکے ہو ایہہ کیس خان صاحب تے بنا کے۔ لیکن الحمدللہ، الحمدللہ، اک واری ذرا ڈھول ہو جائے۔ ہائے ہائے ہائے، بلے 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 بلے۔ الحمدللہ جی، خوشی بڑی ہوئی ہے کہ ایس کیس توں جان چھٹی ہے، غلیظ کیس توں، ایہہ گند مکیا سارا۔ اور سب توں وڈا جیہڑا لعنتی ہے، ہاں، جیہڑا کہ ایس کیس دے وچ پیش پیش سی بنوان واسطے، جیہڑا وک گیا یا اوہدے نال اٹاں، او ایہدے نالوں ڈب کے مر جاندا توں خاور مانیکا۔ لکھ دی لعنت ہے تیرے منہ تے، بے غیرتا، حرام دیا، دگڑ دلیا، کتیا، کھوتیا، کمینیا، کنجرا۔ ہاں، ایہہ جنیاں وی کڈھ دیاں نا ایس بے غیرت نوں، او گھٹ نیں۔ یقین کرو کہ ایس حرام زادے نے او بے غیرتی ماری ہے اور میڈیا تے بیٹھ کے ماری، ایہنوں شرم وی نہ آئی کہ تیرے بچیاں دی ماں ہے۔ او بے غیرتا، اوہ تاں تیرے بچیاں دی ماں سی، توں کی بکواس کر رہیا بیٹھا تے کی مغلظات کڈھ رہیا ہے صرف اپنی جان بچان واسطے؟ ایہدے نالوں توں مر جاندا بے غیرتا۔ ہاں، لیکن غیرت ہوندی تاں مردا نا۔ بے غیرت آدمی ہے اور اتنا وڈا بے غیرت آدمی ہے ایہہ۔ تے اک ایہدے نال دا جیہڑا بڑا پیش پیش سی، ایہہ چوسے امب دے منہ والا بے غیرت حرام دا، ایہہ عون چودھری، ایہہ کتا، ایہہ کھوتا، ہاں، ایہہ بے غیرت حرام زادہ، ایہہ بہت انوالو سی ایہدے وچ۔ اور یقین کرو، بابا جی وی کہندے نیں کہ ایہہ دو بندیاں نوں سویر، شام، دوپہر جیویں دوائی کھائی دی ہے نا، انج ہی ایہناں نوں لعنتاں پایا کرو سویرے۔ ہاں، اک سویرے اٹھدے، اک دوپہرے، اک راتی۔ او پاندے رہیا جے بے غیرتاں نوں، کیونکہ اینا گند ایہناں نے ماریا۔ اور بابا جی نے ایتھے جیہڑا نا او پورا پڑھ دتا نا، نظم وی پڑھ دتی ہے لعنت والی ایہہ دو بے غیرتاں دے۔ دیکھو بابا جی کی کہندے نیں۔ تیرے جمے تے لعنت، تیرے کھادے تے لعنت، تیرے پیتے تے لعنت، تیرے وڈے ہوئے تے لعنت، تیری شادی تے لعنت، تیری غمی تے لعنت، تیرے اٹھنے تے بہنے۔ لکھ دیاں تہاڈے دوواں تے بے غیرتو، ڈب کے مر جاؤ۔ او حرام زادے، اج کھل کے ہو گیا کم۔ ہاں جی، کھل گیا، تہاڈا جھوٹ وڑ گیا تہاڈے ہینڈلراں سمیت۔ ہاں یار، بابا جی نے ایہہ وی کہیا کہ ایہہ لعنتاں جنیاں ایہناں تے نا، اوس توں زیادہ ایہناں دے ہینڈلراں تے نیں۔ ہاں، جیہڑے لے کے آئے نیں، تے سانوں ساریاں نوں پتا ہے۔ ہاں، او وڈیاں وڈیاں لعنتاں، او وی شامل نیں لعنتاں چ۔ بے غیرت، منہ کالے اوہناں دے ہوئے آ اج۔ الحمدللہ، ایہہ ہن جیہڑا نا دیکھ رہے کہ خان صاحب جیہڑا نا او باہر نہیں آن دے رہے ہجے خان صاحب نوں، کیونکہ کوئی ہور کیس جیہڑے نیں نا، او جعلی بوگس کیس والے نو، ہر کیس ایہناں دا دو نمبر ہے۔ یار، کوئی خدا دا خوف کرو، کوئی اک ادھا کوئی ایسا جیہا کیس بنا دیندے کہ جیہدا چلو سوچن والا اک واری سوچدا، ہاں، دیکھن والا کہ یار واقعی شاید کوئی غلطی ہووے خان صاحب دی۔ او ایسا کیس بنایا، ہاں، ہر کیس ایسا بناندے نیں جیہدے چ روزِ روشن دی طرح عیاں ہوندا، ہر چیز صاف ہوندی ہے بالکل کہ دو نمبر کیس ہے۔ ہاں، او ہن 9 مئی دا کیس، 9 مئی نوں تسی پھڑیا سی ایہنوں۔ ہاں، اوہدے کی، کتھے سی خان صاحب؟ یار، عجیب بے غیرتی ہے یار ایہناں دی۔ ہاں، او کیس بنا کے ہن اندر رکھیا خان صاحب نوں۔ ہاں جی، کوشش کر رہے نیں کہ بشریٰ بی بی نوں وی نہ چھڈیا جائے، لیکن وکلاء پہنچے نیں۔ ہاں جی، شاید ہو سکدا کہ تھوڑی شرم کھا کے بشریٰ بی بی نوں تے چھڈن۔ اور خان صاحب نوں وی کنے دن اندر رکھ لین گے؟ 2 دن، 4 دن، 5 دن، 10 دن، آخر تے باہر آنا ہی ہے۔ آخر تے تہاڈی لنکا ڈھہنی اے۔ ہاں، ایہناں نے اپنی ہنوماناں دی اک لنکا بنائی ہوئی اے۔ ہاں، عجیب و غریب قسم۔ ایہہ سوچ رہے نیں اوتھے بہہ کے جیہڑا نا ایہہ راج کردے رہن گے ہن وی کسے طرح جیہڑا، اوہ نہیں، مک گیا کم۔ خان نے ثابت کر دتا اے کہ بھائی میں نویں اسٹیبلشمنٹ آں۔ ایتھے رکھ ملنگی، کوئی اسٹیبلشمنٹ اوہ جیہدے پچھے عوام، عوام کھڑی اے خان دے پچھے، تے خان ہی اسٹیبلشمنٹ ہویا نا اج دی۔ فیر اوہ جو کہے گا ہونا۔ اوہدے بعد ایس توں وڈا منحوس مونہہ آ جیہڑا اوہ بیٹھا اوتھے، مری دے وچ میرے خیال بیٹھا، میٹنگ بلا لئی اے باؤ جی نے۔ ہاں، کیونکہ باؤ جی پریشان ہو گئے نیں کہ بھئی ایہہ عدت کیس وی نکل آیا، اودھر وی نکل آیا۔ ہاں، جے ایہہ پورا نکل آیا تے مینوں واڑ کے رکھ دے گا۔ پر سچی مچی دی گل اے، ہاں، جدن خان باہر، ایہہ وڑ جائے گا، ایہہ جیوندے جی مر جائے گا، زمین چ گڑ جائے گا اودوں ہی۔ ایہہ نواز شریف ایڈا وڈا بے غیرت آدمی اے، ایہدا مونہہ دیکھو بے غیرت دگڑ دلے دا۔ یقین کرو، دل کردا کہ بندہ چھتر لاہ لوے۔ ہاں، مارے 100 تے گنے اک ایہنوں کہ بے غیرتا، ایہہ کی گند ماریا توں؟ ہاں، ایہہ جیہڑیاں ڈیلاں کر کے آ کے وڑ کے بیٹھا، بیڑے غرق ہون تیرے۔ ایہہ پچھے ایہی اے حرام دا منحوس، ہاں، کہ جیہنے اپنے نوکر اگے رکھے نیں اور نوکراں دے تھرو جیہڑا نا سارا کجھ کنٹرول کرن دی کوشش کر رہیا، لیکن ایہنوں اینا نہیں پتہ کہ عوام دی حمایت دے بغیر توں زیرو ایں، دگڑ دلیا۔ ہاں، تیرے اوہ جیہڑے فارم 47 تے آپ وی جتیا تے اپنی دھی وی جت کے لوائی آ، اوہ مائی تندور والی۔ او لکھ دی لعنت اوہدے تے۔ اوہدیاں نوکرانیاں اج کل بڑیاں بھونک رہیاں نیں۔ ہاں، اوہدے اوہ پکوڑے لگیاں پئیاں نیں ساریاں۔ ہاں، کیونکہ اوہ جیویں فیصلہ آیا سپریم کورٹ توں، ہاں جی، کہ بھئی فارغ نیں ایہہ، اوہ جیہڑیاں مخصوص نشستاں تے بھئی آئیاں سی، اوہ فارغ ہو گئیاں۔ وچوں بابا جی کہندے، "یار، مینوں وی بڑا افسوس اے۔" میں کہیا، "بابا جی، تہانوں کیہڑا؟" بابا جی کہندے، "اک دو ایداں دیاں سی کہ اوہ مونہہ متھے لگدیاں سن۔" میں کہیا، "بابا جی، اوہ تاں ہی تے لیاندیاں سی ایہناں نے کہ اوہ مونہہ متھے لگدیاں سن۔" ہاں، بابا جی کہندے بھئی اوہ تے اوہی حال ہویا اوہدے نال کہ بس اوہ ٹر گئی ٹیڑے پیڑے نا، اوئے ہوئے ہوئے، تے رہ گئی عظمیٰ سائیکل۔ او میں کہیا، "یار بابا جی، تسیں کی گل کری جا رہے او اللہ دی قسم؟" بابا جی کہندے، "ہاں، سائیکل رہ گئی ہن۔ ہاں، کسے دن اوہ وی ٹھاہ ہو جانی اے۔" میں کہیا، "بابا جی، کی مطلب؟" بابا جی فرمائے، "ایہہ اوہ فارم 47 والیاں نیں نا، ہاں، جدوں ہی 45 کھلیا، 47 والیاں ٹھاہ، ایہہ وی باہر۔" فارغ کم، چند دن نیں، ایسے کر کے ایہناں نوں ترتھلی پئی اے۔ اور لوٹے لفافے بے غیرت جنے دگڑ دلے نیں، اوہناں نوں اپنی پے گئی اے۔ ہاں، اوہ ہن بھونک رہے نیں اپنی اپنی جگہ تے بیٹھے کہ بھئی او ایہہ دیکھو، ایہہ کی ہو رہیا، ایہہ عدالتاں جیہڑیاں نا، ایہہ کیوں انصاف کرن لگ گئیاں نیں؟ ہاں، ایہہ تے نہیں کہندے، اوہ کہندے نیں جی انصاف اوہی ہوندا جیہڑا نواز شریف نال ہوئے۔ ہاں، جیہڑا نواز شریف نوں ہوئے۔ تے اوہ بھونک رہے نیں، بکواس کر رہے نیں۔ اوہناں چ سب توں وڈا حرامزادہ جیہڑا، ایہہ مبشر لقمان۔ بھئی، بڑے بڑے وڈے حرام دے دیکھے، بڑے بڑے وڈے دگڑ دلے دیکھے، بڑے بڑے وڈے کھوتی دے بچے دیکھے نیں، لیکن جو ایہہ کھوتی دا بچہ نا، ہور کوئی نہیں ہو سکدا۔ اوہ ایڈا وڈا بے غیرت، حرام دا اور دگڑ دلا۔ اج الفاظ میرے بہت سخت نیں، مینوں پتہ اے، سمجھ آ رہی اے، لیکن یقین کرو کہ ایہہ ڈیزرو کردے نیں۔ کتے دا بچہ ڈیزرو کردا بے غیرت، کھوتی دا بچہ اے، حرامزادہ۔ میرا دل کردا کہ میں وڈیاں وڈیاں کڈھاں۔ ہاں، نہیں، چھوٹیاں چھوٹیاں ٹھیک اے، گزارا ہو جاندا چھوٹیاں چھوٹیاں دے وچ۔ ایسا بے غیرت اے، عجیب و غریب گل لکھ رہیا سی حرامزادہ بشریٰ بی بی دے خلاف۔ او کتیا بے غیرتا، تیرے گھر ماں بھین ہے نہیں؟ تیری کوئی ماں نوں کہوے انج، ہیں، تیری بڈھی نوں کہوے، تیری بھین نوں کہوے، ہاں، تیری بھین نوں کوئی، ہاں، میرا مونہہ چوں کجھ ہور چلدا۔ بے غیرت آدمی، ایڈا وڈا بے غیرت یار، غلیظ آدمی، دماغاں چ گند بھریا ایہدے، ایسے بے غیرت آدمی دے۔ اور کدی دور ہوندا سی، اسیں ایہنوں سنیدا ہوندا سی، اندازہ کرو۔ ایہہ رجیم چینج نے بڑے بڑے جیہڑے نیں نا، اوہ ایکسپوز کر کے رکھ تے، بڑے بڑے وڈے حرام دے دگڑ دلے جیہڑے نیں نا، اوہ بالکل ایکسپوز ہو گئے، سامنے آ گئے، ننگا ہو گئے۔ اوہناں چوں اک ایہہ وی اے کھوتی دا بچہ۔ بہت بری گل لکھی اے، میں اوہ دس وی نہیں سکدا، نہ تہانوں میں سنا سکدا ہاں۔ ایسی بری اور بیہودہ گل لکھی ایہنے بشریٰ بی بی دے بارے دے وچ۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ بہتر کر دتا۔ ہاں جی، ایہہ کیس ختم ہو گیا، سیاپے مکے۔ ایہو جیہے دگڑ دلے جیہڑے حرام خور نیں، بے غیرت، اوہ وڑ گئے۔ ہاں، ایہہ وی وڑ گیا، ایہناں دے ہینڈلر وی وڑ گئے تے ایہدے باؤ جی رہ گئے ہن۔ اوہ باؤ جی اج وڑے کہ کل وڑے، ہاں، وڑنا اوہناں دا مقدر اے۔ ہاں، بابا جی کہندے، دھیان کریں یار، ہاں، کتے غلط جگہ چ نہ وڑ جان۔ میں بابا جی، کی مطلب؟ بابا جی فرماؤندے کہ جنا اوہ ڈریا پیا نا، ہاں، اوہ کتے وی وڑ سکدا اے۔ لگی سمجھ؟ اوئے ڈپٹی اوئے، او لیا ڈالا تے واڑ باؤ جی ڈالے چ۔